D'instà, canche la tëmples da mont stiza te si sfumadures de vërt, ne se rënden nia for cont che dovia iel l lëur da paur, che chërda a lum mo i tëmps da zacan. Canche l zidlé l bestiam ulova dì se n pië ntan l instà da mont su, sun la pastures cun la sama. Per desmunté pona d'autonn, spriscian ite tl marcià de Segra Sacun. Al didancuei ons per fertuna mo paures che ne scunjerea fadia per zidlé l bestiam y stravardé duc i aspec che raida ntëur la pastures da mont. Ma la pastura ie segurmënter la roba plu mpurtanta per l tier, per l crëscer dl tier. L possa se muever dassënn, po da jëunn bele se fé n aran muscli, y se usea a se muever dassënn, se usea a muever te cër posć ulache l ie ërt, ulache l ie plu rie, y chël rati ie bën vantaje per nosta zona tlo, oder perchël la mpurtanza de chisc tieres, che i mpera eben a se muever, y rati bën nce che l ie n pont n pue estetich, y nce na mpurtanza per nosta montes, che l vën n pue maià ora y che l vën nscila. Segurmënter iel per l tier nce mpurtant maië ierba, y nsci che l se svilupea n magon per l deventé grant y per l madurì canche l tier ie majer. I ani dl prugres à bulà ite sauridanzes che à damprovia alesirà l lauré da paur. Y sce l ie vëira che n tënd a ti bradlé do ai bon vedli tëmps, muessen nce dì che l svilup à dat na sburdla positiva per alesiré la struscies de nosc antenac, usei suvënz a lauré da n scur al auter. Puli, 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 puli. Sci, son da 50 ani tlo. L se à mudà bën bo truep, dijon. Sibe cul, te dut. De banda dl lauré, dla spëisa, dl flus di turisć, che fova ntlëuta o che ie sën, chël se à mudà bën bo scialdi. Tu vie, mi bela Lusi, Sabia vie ma ca tlo. Tlo es n pue de pan. Tu Sabia, tlo ve. Tu n giates nce n toch, y tu n giates nce n toch. Da cialé chël ie l plu bel, ajache n vëija che l bestiam possa pasturé, che l ie liede, de di, perchël iel l plu bel, y n à dl'aurela tlo, perchël iel bën bel a lauré. Sambën, lauré da dan 50 ani o sën, chël se à mudà, ntlëuta mujon a man, ntlëuta fajon pratisch dut a man, menon ju l lat a man, turnon la pënia a man, y chël se à bën mudà n positif, dijon, l ie plu saurì n chël cont. Sië coa, fé fën sëch, sië diguei y nchinamei pëufla. Dutes chëstes ie nozions che sëuraviverà mé sce la memoria storica unirà data inant. Chi che ie chersciui su te na realtà che lasciova puecia dl'aurela a la blëita, se lecorda purempò di tëmps che fova. La fadia de pitli mutons che messova bele lauré zënza viertles, y che se cunfertova perchël sce vel di purtova l nibl de cuca la plueia. Nsoma, canche fan tei mutons, tei jëuni, pona unì su y sië, y chël fova pa bën na gran fadia, po iló sce l fova n di bur tëmp, po savova pa bën bo bel, ajache pona pudans fé n spil, fé a la ristla, o jì tl fën, fé damat o nscila, chël savova pa ganz bel, no? Ajache fan direkt stanc da n di al auter, no? Dal lauré. Y chël ie mé al didancuei nia plu nscila. I jëuni cëla ncueicundì de purté inant l ideal de mantenì la pastures da mont. I rones plu ërc fej danman nce pert dla pastures, y sce n tën adum, pona vala mefun plu saurì a cialé lessù. Ma ie vëije i jëuni che ie stai usei da pitli insù, che i lëura cun n gran ardimënt, y muesse dì positif, me sà ganz da bestia bel, dai, che i jëuni njenia ca nce la pastures, y se cruzia de duc i paures, nce di vedli se cruzia i jëuni, dijon, da mat boni, te dut cajo. Ëi fej, cëla che i droc ie duc a post sun la pastures. Ëi cëla che i juda sce l vën, sce un se romp na mascin, po se vëni judé via y ca, y vëije i jëuni bën bo positif al didancuei. La familia Hofer mëina bele da plu generazions l medel de Pieralongia. Na coa sota la Odles che à mantenì si vester. L mut David ie ntant nstës bele pere. Y do l suzes tl pudejé, se dal sën ju sibe cun l lëur da paur, sibe fajan l ost. Hallo, morgen. Na Radler. I ani mbrucei ite ti lecorc da canche l fova pitl ti juda nce a purté inant chëla che per ël ie bele na sort de miscion. Sci, ie son bele propi da canche fove pitl che vënie su. Y me recorde propi dassënn, uni instà me cunfertovi a unì su. Y muesse dì che l mudamënt ie stat che l passa propi plu jënt. Chël muessen segur dì. Ma dl rest dl sië y nscila y dl unì su cun l bestiam, chël ei bën n pue sëurantëut da mi pere, dantaldut, ma nce da mi lava y da mi nëine, udove coche i fajova, y chël ulëssi ie bën nce mo tenì baiter nscila, chël vëiji ie n pue n duvier de mi vita, dijon, de chësc bel post, l curé y unì su a sië, unì baiter cun l bestiam, mustré n pue nce a mi mutons, n ne à segur nia drë de ti nsenië scialdi, ëi vëija cie che vën fat, ajache ëi à nce l nëine tlo, cie che vën fat. L ie i pitli mumënc dl'enes da mont, catidledes dala emozions de fé fuech pra spoert o dal tenì danter la mans n saioch. L ie chëla sensazions che acumpanieia l udëi crëscer i mëndri massa aslune, l se rënder cont che la legrëza plu senziera nasc dala cosses plu scëmples. Vie, jon a mené ju l lat. Ton su la mascin. Y cëli propi de fé n pue mo tlo coche canche ie fove pitl, da chël me savova tan bel. Cële mo de fé n valgun iedesc na jufa da sëira. La fertuna de chësc post ie propi che da duman ons n pue mo na bela drëta gheneda, y domesdì via ngali se calma dut, y on propi gheneda de viver nce tlo cun la familia y ti mustré cërta tradizions, la tradizions che n'ie povester nia scrites nzaul, ma les ie, mé fajan inant nscila, y po daldò sarà cie che sarà, ma ntant purvons a l fé weiter nscila. L ie nce da sotrissé che ti ultimi ani an pudù usservé na revalutazion dla montes y di prei da mont. Dantaldut i jëuni se mostra tlo inò plu sensibli a arbanduné la tiotna sëurameneda dl luech y de jì a se crì si gheneda sa mont. L ie nce stat vendù scialdi da paures, rujenan però de bëndebò zeruch, 50 ani, nscila, che n udova chësc come grandiscimo lëur, y śën s'à dut mudà, la sozietà s'à dut mudà, i vëij for plu y plu l valor de chël, dla natura. L valor dla natura, l valor de sté alalergia. Tlo nes à mei mancià na televijion, nce mi mutons, canche son su tlo, che i damanda nia sce i possa cialé televijion, ajache tlo n iela nia, y la mancia nia, ajache dedora dal n grum d'autra roba che ie plu nteressanta da fé, da fé damat, da jì a stripé. Y perchël uniral mo for plu y plu che vën udù come grandiscimo valor, pudëi fé velch da tel. Sambën ne tléchel nia mé se nainé tl sëmi magerà dla cuntreda idilica. Fé l paur sa mont ie aldidancuei mé plu mesun de gra a chëi che sustën chësta scumenciadiva, cunsuman chël che vën pità. L tema dl overtourism ie n argumënt ciaut. Y sce l se lascia pustejé sun canche l ie de massa, ie duc a una che la va nce de co che i turisć se cumporta y co che i ti va permez a nosta natura. Ajache di prei bel siëi se profitea danter l auter nce l mond dl turism. Y perchël iel nce drët che zeche vede a reter a chëi che se cruzia de chësc. Sië ie na roba essenziela, dijëssi, per l turism da d'instà. L cëla ora che l ie de gran mpurtanza. Sëuraprò ulëssi nce njunté che l ie mpurtant per l meldefuech oder nscila, per la segurëza, per la levines che l vën sià. Ma cie che nëus povester nes mancia n pue ie la valorisazion dl turism n nosc cunfronc, dl sië y nsci inant, povester se damandëssen n pue plu sustëni. Ajache la spëises ie grandes, y rati che l valor de chël che nëus fajon, chël ie segur grant, nce per l turism. Ma dantaldut l prim sustëni ai paures rati ie tò ju i prudoc de luech y de tlo da nëus, y chël ie bele scialdi de fat. Y povester nce n pue de azeté che pro l sië tochel nce jì cun chetum, stlù l cërtl dut ntëur, y rati propi n pue cun la mascines y nsci inant, che ie mefun chël che toca leprò, y chël che povester muessen nce capì n pue miec. Ma cie fossa pa la pastures da mont, cun si bestiam che se god i raies ciaudins dl surëdl, zënza l paster? La va for inò de ti dé n'udleda al bestiam. Per ejëmpl, de cialé che vel' vacia ne zutidlea nia. Dut tol si lëur, dantaldut sce la spersa ie granda, coche sun Mastlé. Ma dantaldut adroven n gran ideal y na gran pascion, chël ie l numer 1. Y pona per la pastura iel da avëi n paster, y n paster che cëla do scialdi, muessa uni di cialé che duc ie sann y nton, y segurmënter te pastura dal nce vel' problems che magari te na gran stala dal nce nia, ma perchël povester n dal nce d'autri. Pu ji, pu ji. Perchël ie mefun ca cura sul bestiam, po iel mefun da cialé sce i se amala oder zeche, vëij sce i va zoc, po ie chësta crepacia, coche n dij, iel mefun da cialé che i se n stà bën. À si pastura, y scenó ai for si giri, più o meno, i ie pa for i medemi adum. Rujenan de bestiam, ne possen nia scué sota l tepich ite la pultredes dl bestiam zarà, che tan che uni di mplenësc nosta zaites. L problem dl lëuf se damanda respostes asveltes dala politica, acioche duta la fadies de chëi che se cruzia de mantenì la pastures ne sibe nia per nia. Cuestion ie che nchina śën iela for jita bën, fova nia lëufs, y śën ie chësta nueva. Also, śën ie ruvei lëufs, y chëi ie n pericul per l bestiam. N aud uni di sula Zeitung che vën mazei. Tlo nëus, tlo te Ncisles, on mo abù bën fertuna. Ma n udrà inant coche la jirà. Comunque, nchina śën iela jita bën. Coche n aud, via i badioc ài bele zarà de dut. Y chël ie bën n pue n gran problem, nia mé n pitl, chël ie n gran problem. Sce n uel mo udëi la pastura sun la montes, scenó va mefun dut a de mel n di o l auter. Nosta montes cun si pastures, a chëles che i vën da dalonc caprò a ti cialé, ie na scincunda che muessa unì varenteda. Y propi chëi che respetea la natura, che sà da la prijé, ie chëi che viv chësta emozions di per di. Chëla persones che dà nce inant la positività dl viver ulache i autri fej si feries, y che sënt gra de chël che i à. Cosa pa dì, na parola al massimo? Che l ie einfach bel. L ie logisch, didancuei dut mudà, ma comunque, tu su sa mont vëijes l panorama, vëijes dut, y chi tieres, l ie einfach bel, l ie einfach bel, y sce conti mo n'ëura.